Nina panina, maka kenca ikepari nininta i Pulau Jawa nari ku pulau selanjutna, maka seh ka me ia ku sada ingan, janah i bas ingan ndai idahna me galuh si rembang buahna enggo tasak. Ai maka minter putikkenna, kenca bage panna buah galuh si tasak ndai. Je reh nina ukurna, "Eh, bali kang kepe enda nanamna ras si kuta ah," atena. Ban bali nanamna nina ndai, piah tangkel gelar kuta inganna tangtang seh ndai jadi Pulau Bali. Ai maka kelewatina pulau ndai, je jumpa me ia sada ingan si merupaken pantai, si tuhu-tuhu idahna mehuli janah mejile. Ai maka i je me ia tading. Kenca bage reh nina, "Ya, bali kepeken jenda ras kuta ah. Adi meriah lah ukur ngianisa," nina. Ai maka dungna piah banna gelar kuta ntah pe pantai ndai, Pantai Kuta. Enda me genduari si ikataken kalak Pantai Kuta ntah pe Pantai Kuta, ma bage. Ai maka selanjutna iteruskenna perdalanen. Kenca bage reh nina, "Kepeken adi kita ningen ersampan enda, si penting sembaba. Asal lalah siban nggeling ndohsa, lo kepe banci gedap," nina. Kenca ia seh i bas sada ingan, ma bage. Ai kenca bage ban sembaba-sembaba nina ndai, piah tuah ka me gelar ingan ndai Sumbawa. Awalna sembaba, ma bage. Ai tatapna ka tole idahna ka, iah, melala kepe enda pulau ntah lagi agalangsa. Saja tuhu ombakna, ia la bagi ukur kal, tapi bage pe, ah, lau dalih. Ai aku harus pang, nina. E maka dungna nangkihina kapal ndai. "Aku pang," nina. Ai maka gendek cerita seh ia bas pulau ndai. "Oh, em ban aku pang." Ai maka lo bage ban ingan pulau enda, "Aku pang," nina. E kam dalanna maka genduari pulau ndai ikataken Kupang. Ai maka doh-doh ah idahna pulau la ka galangsa. Ai maka bage me atena, tujuna kam ku bas ingan ah ndai. Kepeken ombak kelang-kelang antar pulau jah ndai lebih kal galangna. E maka bage ia seh i bas ingan si mbaru ah ndai, ia ah. Untung kal aku selamat. Adi lang, maka teken kalak mende aku tual, nina. Eh, enggo enda, lau ban aku tual, saja enggo kin kupadanken niar-niar tanoh si mbelang, nina. Ai maka dahndu tangkel me gelar kuta ndai, janah pulau ndai Kuta Tual seh asa genduari. Gendek cerita tatapna terdauhen idahna ka daraten si mbelang. Ai maka lo bage kujohlah aku atena. Gendek cerita, ca keparina lawit, seh me ia ku bas ingan ndai. I je rembang ia suari ndabuh ku benna persehna. Ai maka kundul ia, la gejapna tertande bas batang buluh. Enggo dahkendu adi ningen pe tertande bas batang buluh, dungna ma dah kam megatel. Ai maka tulihkenna ku pudi ia. Biakna kin nge adi buluh megatel. Je ka aku tertande, nggo lalih gua ban, nina. Em dalanna makana tangkel gelar kota ndai jah Biak. Enggo seh ia i Jayapura, ma bage. Dage enda me turi-turinta i bas Kalak Karo Perlajang seri si peteluken. Seri berikutna, nenndu ka kari janah bagi kata kami ndai, subscribe-ndu, like-ndu, gelah banci erguna man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah.